Ripengrang, sakantikon rimchaksoa, da·alba na·songna anga ian da·alsa ia YouTube-o upload ka·na man·enga. Batra salrangde man·jajok, unigimin da·al anga na·songna ian vlog video dake, da·alba video ra·bataengamo. YouTube-o upload ka·na man·ja, da·alsa man·jok anga, unigimin video tariatengjokmo. Ro·itjok, net off ka·oni kingking video upload ka·na man·ja, unoniko net watanikoba video upload ka·na gita man·jamo. Unigimin da·alsa ian vlog video dake na·songna ra·bataengjok, YouTube-o upload ka·atengamo. Unigimin da·al mai video ong·gen oba a·ba bakani ong·genmo, hai joljol an·ching a·ba bakako nie ra·angna. Indiba wekjok. Mikka wai menga. A·a dapekpek dakaijokmo ripengrang. Ian bakengjok a·bade. Namjajok. Hei, kakangachim. Ian a·ba bakengjok. Jeba a·ba bakkoba ia buringan ga·suman cha·aha. Baba, a·ba bake neng·takengjok da·ode. Neng·a, neng·takengan dake. Neng·takroro. Ue bakna nangamo. Machine ong·janigimin mandechi bakanigimin neng·aro. Ian bora bori. Chingade ian. Sulgi jara raha chingade. Neng·ana neng·takengjok da·o. Dikdiksa neng·take aro baktaigenok chingade. Ia nebo. An sultan, an sultan. Na sultan te. An sultan te. Waga ma chiket to. Tangtang sulje, an·tangtangko silnikto dakengero. Chingade. A·ba bakani nga·aniko da·o salni minne nokchi re·engjok. Na·songni chakchike angni video-ko nisoanina sakantikon mittelbea. Ia video-kode da·alo dontonganiko dakainokne ripengrang. Gital da·osa nichenggenchimode like aro subscribe-ko share ka·na gualkanabe.